Hotel California y Azucena. Hotel California y Azucena. Sí. Ok, míster Pancho. Patrona, por favor. Repito, repito. No se ve nada. ¿Cómo empieza? Ey, dos. Sí, pues sí, ya. Ya. No puede agarrar. Dos, dos. Ime ko Manchuri Manawat, ngani ko Hotel California. Ero ko ban nesta se ka ma ko kata. Yam kui pe ka se mami na kata, ya puni neti mo agan ko. ¡Ay, ay, ay! K'éri ma pasakukua para Josefinita y Trío Chatín. Ka jima júksï téni uati pirerichasï jukut'achi jima tipireri. Dos, seis. Jimboka pirekua jinguni, Azucena. Uandaperataxakuni iámu k'uiripu enkaksï tsípikuarhu jaka, uandanhameaka. Erokaparini eskaksï, irapani ka jaka uxakuxaka. K'éri ma pasakukua para Josefina, Josefinita y Trío Chatín. Diósï meiamu. Mándisï ma pirekua. Ma pasakukua. Ey, será. Bueno, pues, Charlie. K'éri ma pasakukua para allá. Ini, ¿cómo se llama la chama acá? Ya, soy de Acachuén, de allá con mis, de allá de los 11 pueblos. K'éri ma, bueno, te la paso para allá, muchacha. Dale. Del álbum Belleza Natural, Rosas rojas, para iámindicha. Ginna Arlet. Saludos para el compa Circo, hasta Florida. Oye, tú, qué problema ya. Claro que sí, saluditos para la familia Márquez hasta Oregon. Para la familia Marcos Álvarez. Saludos a tu familia, viejo. Chesito Márquez. Gracias por la invitación. Diósï maiamu je, taniperani pirerichani enkatsï pambitantapka. No antes, niueketsintani, íntsantauakachi ma reconocimiento. I reconocimiento karakata jimbo ka uénakachi inde Josefinita y Trío Chatín. I reconocimiento nia, kánekua Diósï maiamuksïni arhiparhintani nia, a nombre de iámindu autoridades enkaksï jarhuaperakini inde organizadoricha jinkoni, para sési anhatani iásï k'uínchekua i primer festival pirericheri. El comité organizador, en coordinación con las autoridades civiles y comunales de la comunidad indígena de San Francisco Acachuén, perteneciente al municipio de Chilchota, otorga el presente reconocimiento a Josefinita y Trío Chatín por haber participado en el primer Festival de Pireris Acachuén 2023, reconociendo su emotiva y destacada participación y deseándoles éxito dentro de su trayectoria artística. Diósï maiamu je, Josefinita, Trío. Diósï maiamu tata autoridadechani ka organizadorcha ka indeni enkatsï p'ímarhika. Erokaparini eska no i uéxurhini k'óma enkatsï pamintani jauaka, erokaparini eska máteru uéxurhini méntktsï pamintaaka. Chúngutaramaka, íntskuntani jarhani i sïrantani enka jucha kánekua janhanharhiaka, Diósï maiamukua íntsantani jarhani i kúnkwarhikuani Chata, Chata ka tsimani kústaticha, enkatsï p'urhemintakini jiniani ma ireta uératini Ocumicho, erokaparini eskats'ï sési nitamakuarhika ka eskats'ï pakaraaka jimpoka útasïksï anauani jaka uáni kúnkwarhikuecha. Jucha ma pasakukuni íntskuntani jauakachi sïrantani, kúnkwarhikuani Chata ka tsimani kústaticha, enkats'ï ixu sïsï pamintapka iásï jurhiata jimpo. Ka nómpintia tátsikua pakarani i karakata, i reconocimiento para pireri ixu anapu, Ginna Arlet. Enkaksïni kánekua tsípikua jinkoni Diósï maiamukua íntskuntani jaka, enkaksï pamintaka i churhikua jimpo ka Diósï maiamu je. Ka ixu jarhantia cha reconocimiento, Diósï maiamu je. K'éri ma pasakukua para taniperani pirerichani, ka jucha je kurhachani jimpokaksï pamintaka máteru pirekua jinkoni. Ixuani ísïksï k'amarhukuxati, k'amarhukuxati, erokaparini eska jimesï ísïksï anonhatini jaka inde máteru kúnkwarhikua enka karharani jauaka iásï churhikua jimpo. Inde kúnkwarhikua eskani inde Los Chapás. Llegó el turno, Los Chapás, Los Chapás de Comachuén. Enkaksï sïpiperani jauaka inde kúnkwarhikua jinkoni, Los Galleros, Galleros de Nurío, iásï churhikua karharani jauaka. I útasï jarhani. Jimesï sáni kurhakuni jarhani inde iurhitskirini Chata. A ver, una guacuta con inde kuskata Amor mío, para inde acha eska inde Daniel Pérez Solorio, enka uanaka inde kúnkwarhikuani eska inde Chata ka tsimani kústaticha. Ísïchi k'amarhukuni jauaka, k'amarhukuni jauaka, ísï ini kústakuecha jimbo. Ka ma pasakukuampari uantanuantani jarhani inde tanimu iurhitskirichani, Josefina, Chata ka Ginna Arlet, enkaksï iásï kasïperantaka primer Festival de Pireris Acachuén 2023. Saludos también para Pireri Music. Por acá también saludos para Jimmy Trinidad Alejo de parte de su hermana y sus primas. I pirekua jinkoni jucha uandani pekualtani jauaka. Diósï maiamu kadinta iámindu autoridadechani ka organizadorchani enkatsï sáni p'ímarhika. I pireri kandikuatsi no me hace falta, no ma ambe kuerata ia. ¡Vamos para Ocumicho! ¡Vamos para Ocumicho! ¡Canta, Jorge! Con el Isra de CJ. Orgulloso padre de Pireri. Oye, porque te chocas por acá. Con los celulares corriendo, chicos. Jucha je, ma pasakukua, Josefinita y Trío Chatín. Diósï maiamu je enkatsï pambitaka i churhikua. Dale, sí. Sigue nuestra raya. Dale, y ninguno. Muchas gracias. No llegaron mensajes. Ya me kuri ko chupa ka. Ixu, pero ko ya ko ya ka. Alex, vale, cuando. Amor mío. Mucho gusto. Amor mío.